Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq, dèni nònggùn lú shvlv́m gvray mòngkà nø, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut, 45 ciq kèní 56 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿí we pèmè nvmchv̀ng maq, mòngkàciq vdùng taq kèní dvdvm vjáng nø, nònggùn zí mvyǿ we taq, Vkàngpè Yesuò, Jon nònggùn kùngwà vzv̀m, vmíng vkv́ng taq kèní, dvsha ngò we mòngkà, dvsházā weí dvbā nò we lvmik gv̀mlā rì, vrá nø, dvrá shvrá, shvshǿ vgō rì kaq svng, shǿn vzaqshì we tvrà rì, svrí bang rì kaq svng, shvv́m shvaq we mvbø̀n rì, vrá nø, híwv̄r dvciq rì kaq svng, vrá dvzūn dvbā nò we lvmik gv̀mlā rì, yarì taq kèní, Vkàngpè Yesu nø, bø̀ngté lú ngì we mvdv̀m, Lazaru svng vrá, shì yv́ng kèní dvzūn bǿà rvt, tiqdvtv̀ng, vrá, bø̀ngshv̀ngá mì. Vsvng mvme nø Vkàngpè Yesu mèpvng zv̀n we, dvzv́rrì, wáshì lú ngì lùng svng, yà ngò we, Parisherì nvng, shvrúngshú vjìrì nø, mvwv́mshì, Vkàngpè Yesu svng, shvtlv́m rvt, gvcvt vjø̄ nòe. Vrá nø, Vkàngpè Yesuí wàò we, bv̀nlì rì shvngbe nø, gvray svng yv́ng kèní dì daqì we, talan rì wa íe. Gvray svng yv́ng kèní wa mø̀í nì, dvgá dø kagǿí gø, wá mvlú nò lùng svng, sháò we ínìgø, Sataní nø Vkàngpè Yesu svng, dvdvm mvrǿnshì høq vløtnòe. Vrá nø, shǿ mì lòng, mvwv́mshàì lòng, shvngōshàì lòng, yarì nø, Satanò lv̀ngnv̀ng rì íāòe. Dènila nøngmaq lvpat taq gø, mvgvm màshvla, nøp mvcø̀n vjàng laqyà rì, zv̀n dvtut v́l vdu we taq, Satan pèò, nònggùng kùngwà zaq lòng, v́l vdu nìgø, Vkàngpè Yesu Kristu kaq, kv́m nø, ang bø̀ng vdùng taq, kv́mnøt ní, dvgǿshì, gǿ kaq svng nø, kadvgvp gø, Sataní dvløt we taq, kvt cǿmlv́m mø̀í, wa lòng svng, Yesu Kristu shì yv́ng kèní, vrá, zuná mì lùng taq, yv́ng lúnshìe. Wervt, vpǿí we pèmè nvmchv̀ng maq, chutchá angkàng pè, Yesu Kristu taq kèní, pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngwà, lushì nø, Kristu nvng tiqdø, cúnshì lúnlv́m, vjú røt tvleshì weí, dvzaq dvkv́ngshì, nònggùng kùngwà lushì laq lú nì wvng, dvshat nø, nònggùn zí mvyǿe. Mòngkà vtashìnøng we shvngbeí, gvray mòngzø̀ròng vtoshì leq lúnnøng, shvngbe svng pv̄m rá.